Muy buen día. En esta ocasión presentamos a la maestra de náhuatl, Ethel Xochitiotzin Pérez, originaria de Contla de Juan Cuamatzi, Tlaxcala, quien nos viene a presentar su libro titulado Amaka Kinixmati in Huehuetke, Los extraños enmascarados. Amaka kinixmati in huehuetke. Ompa ipan toaltepe omijtohuaya seki huehuetke ohualaya sejsen xihuitl, huan amaka okinmixmatia. Amo otikmatia kanin ohualehuaya. Ayik okimokixtiliaya niminhuehuexayaka. Sano otikitaya omijtotiaya huan omohuihuilanaya. Iminhuan nomaiknihua otiaya makuil tlatlaka. Akijke otimokajke tiajsiskia ijsi, huan otimijtotiskia. Otimokajke timonechikoske ome kahuitl ompa Xolal. Onikinkajte nomaiknihua huan onimosehuito nochantzi. Amo onikmat tlen kahuitl opanok, pampa amo onikpiaya se tepostl tlen ipan momati nin kahuitl. San oniknehuiliaya ijkuak opanoaya in teposhuilanal. Ijkuak onikochtiaya, onikak kikisi in teposhuilanal, huan niman onime, onitlailnamik. Axan nomaiknihua yonechtlanke. Sijka onimotikmajti, onika nohuehuexayaka, nogasne, huan nokuajsekahuil, huan onia. Kemi ok tlayohua, amo oniyektlachiaya. Huejka onikinitak ome huehuetlasekahuilme, huan onimotlajtlani: Ah, akin yeske? Chamo ye nin, chamo ye neka. Ninke amo nechtlaniske, niman nikinajsiti. Ijsijka oniaya, niman onikak ohuehuetzajtzike in huehuetke. Niman onitlailnamik, ninke amo kineki nikinajsiti, huelika nikinajsis. Maski okachi oninejne, amo onihuelik nikinajsi. Oksepa onikak yokatka ipan okse ojtli. Niman onikijto: Kenin okichijke ninke yoajsike ompa? Itech inin ojpitzaktl nikalakis pampa nikinajsis. Onikak oksepa ohuehuetzajtzike. Huan onikijto: Ninke xolopijme ye katej ipan tepetl? Nikinajsiti, huan ijkuak oniajsito ipan tepetl, yejhua yohualtemohuaya ik oksekan. Onikuala huan niman onikijto nikinkualanaltis, tlika kineki nechkajtehuaske. Ijkuak onipe nitemohua, onikinixpolo. Ijkon kemi oninejnentaya, onimoyektlaliliaya notlaken. Niman ohuala se ayohuitl, ope tlaseseya. Onikmachili nisekui. In ejekatl amo onechkahuaya nimotlalilis nogasne. Onikijto: Okachi kuali nitzikuinis, huan ijkon nikintlanis, huan yokmo nisekuis. San niman nonakayo osepo. Onikalak ijtek in ayohuitl. Otlapolo notlamachilis. Amo nihuelitia niktlalis se nokxi, nion nikijtos se tlajtol. Niknekia nikintzajtzilis nomaiknihua ma nechchiakan. Amo nihuelik. Ohuetz noejkahuil huan nohueyaxayakatl. Amo nikmatia tlen nechpanoa. Onikmachili nonakayo semi kuepitztik. Ompa onimoka kampa oyiya tlayojtok, yokmo onimolini. Onimomojti, niknekia nimijtotis huan nonakayo nikmachiliaya yetik. Ijsijka onikitak se tlanes ohuetzia. Niman onikitak oniaya itenko in atlajtl. Yonihuetziskia. Ika tekitl onihualmokuep. Oniajsito kampa oyiya se kolotzin. Ijkuak oniajsito oniknapalo. Oniktlasojkamati in Totiotzin huan Toteko San Bernardino, akin onechpalehui pampa amo oniktla notlapojpolhuil. Kemi onikatka okachi tlakpak, onikintak nekatej huehuetke otemotaya in tepetl huan amo okipiaya inmikxihuan. Nesi opatlania. Se ohualmokuep, onechitak huan onechualnotz. Onechili nikikahuis. Huan nej onikintzajtzili: Xicholokan, nomejhuan amo nonkuajkualme. Niman onikilnamik, onechiliaya nochaniknihuan tlen omonekia nimokuitlahuis, pampa nonke huehuetke itlaj nechchihuiliske huan amaka kinixmati.